He Yehowa Lowalangima. Video call, Pak. Eka, ira ua, eka lafoto ira ua. Lafoto ira. Ba hiza Soaya Lowalangima. Musu dema, mau bikin apa, mau buat dulu, bahasa dulu, bahasa mau kira-kira. Laksanakan halöŵö ba hiza Soaya Yesu Kristo, ba uda ba bano, ba tulama ba zina. Ba hiza Lowalangima, ba hiza ba tö, ba bali-bali ndra'aga ba nahia andre. Ba ma'andrö khöu, ena'ö ya'ugö zamasao ndra'aga zamösana. Teteranga bali kecelakaan, ibadah Tuhan Yesus. Ena'ö ifeta'u ndra'aga ba nahia ba zina. Ba uda ma Soaya, ba lö fare ndra'ugö, i'otarai da'e. Götö-götö wa'ara. Ba hiza Ama Lowalangima, me ono ndra'aga, ba me andrö fa'ama ndra'aga khöu endo walida. He Ama khöma si ba zorugo. Ya te'amoni'ö, ya tobali banua fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö ni khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane khöma fangefa'ö sala ba zi fasala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö. Efa'öga ba zi lö sökhi. Ya'ugö zamatörö banua ba so khöu fa'abölö. Awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Ya, so. Saohagölö sinunö fangandrö moroi ba dome. Iada'a, masi ita ba acara nomoro felefitu, ya'ia da'ö fehede fangandrö saohagölö. Khö zatuama Bapa Mangahiti, mabe'e ginötö. Ebel ne. Udah, udah. Udah, nah. Koda-koda bene. Lau, saohagölö, alö nara-nara, börö deu. Eh, una semua. Kita ibadah. Sabar, Raul. Sabar. Kamu kasih macet, dia ada. Saya macet. Aku di rumah dulu. Pembaca mau kita. Ayah kedua, pembaca tafsir. Yaho. Lau saohagölö, fehede fangandrö saohagölö, ifa'ema zatuama Bapa Mangahiti. Iada'a masi ita ba acara berikutnya. Dan sebelum ututup acara khöda, ba